سوئی گیس کی بندش کے خلاف کلی کونگڑ اور ملحقہ علاقوں کے مرد و خواتین نے کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ کو دتو کے مقام پر احتجاجاً بند کر دیا اور مرد و خواتین نے کئی گھنٹے تک قومی شاہراہ پر دھرنا دیا۔ حساب ہے، وہ 1900 کے دور میں ہم لوگ چلے گئے۔ ابھی گیس وغیرہ بالکل نہیں ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی صبح ٹائم بھی نا سردی ہوتا ہے، نہ گیس ہے، نہ کچھ ہے، بس وہی لکڑیوں کے ذریعے سے ہم لوگ اپنا گزارا کر رہے ہیں۔ سر، جب لوڈ شیڈنگ ہوتا ہے، دیکھیے، جب جیسے ہی آ جاتے، پریشر بالکل نہیں ہے۔ نن عوام کہ ارے بھاز مجبور مسن داڑے بسن روڈ آ۔ ننے نیاڑی تے پیش تموئی ہم الوکہ۔ ننا ہم عزت دار پڑدہ دار ان۔ او ننے پاریر نما گیس ئنا صفائی ءِ کیرہ۔ صفائی نا باوجود او ننا گیس ءِ کہ ارے بند کریر فل۔ داسہ گیس ہم ننا بلوچستان نا ءِ۔ نن گرمی کہ بجلی خنپنہ، سیل ٹاکہ گیس خنپنہ۔ دادے کہ ننے چار پنچ دے مست داڑے گیس دفتر ہرا کہ افسر آک و دا بسر ننا گیس مین وال ءِ کہ ارے کاٹار کیڈٹ کالج کراس نا ماسن مخلوق کہ ہنا پاریر کہ بھئی نن دادے صفا کننگ ان۔ ننا مخلوق کہ ارے ہیت کتو، پنچ دے شش دے گدرینگا ننے نہ گیس ءِ نہ پین۔ اور ہمیشہ گیس داسہ تو چار پنچ دے اف، وارس ہندن ارے لوڈ شیڈنگ ءِ، دے اٹ کہ ارے ننے اسہ گھنٹہ اس گیس ملک۔ افسوس نا مقام دادے کہ ننا دا گورنمنٹ حکمران آک تولوکو گیس ہنداکا بلوچستان آن پیش تمک اور فیکٹریک پنجاب اٹ چلینگرہ۔ اینو نن داڑے ہندا مطالبہ ءِ کرینن کہ ننا پورا مستونگ نا، صرف کونگڑ نا نہ، پورا مستونگ نا گیس ءِ کہ ارے نے ہمیشہ کہ بحال کروئی ءِ۔ ابا، ننے ابا ہندا تکلیف ءِ، نن دے ہندن سائے بھٹہ تے اٹ پاٹ کننگ اٹی ہم کنا باوہ ءِ۔ ننے ہچ نئے، ننا ارغ نا کپ خام ءِ، کپ تہ کنا باوہ بسنے۔ عوام تو ہندن کیک حکومت۔ گیس اف، نن غریب آک حیران ان، 20 20 ہزار پہلی آ بر نن ہلیرہ، نئے کش نئے پین بر پائے ایتبو۔ دا وخت اسکا غریب آک حیران کرینے حکومت، باوہ لمہ اس انتے دن ظلم کیسہ مخلوق ندی آ۔ ادا گیس نیست، گیس تا مخلوق خوار بی۔ پہ گھریلو صارفان گسانی تہا آوانی چولہا ءِ جنک، آوانی نان ءِ پچک، گڑو ءِ کنک، ای دورا جو ہے نا پرائی مسئلہ ءِ جوڑ بوتا۔ تو ہمیشی خاطرا زالبول ای نیمگا و زالبول نشتنگ روڈ آ رش بند کرتا، اودا و زالبول ان کہ کوچانی تہا، برائے مہربانی اعلیٰ حکام ای مسئلہ حل بکن۔ ہمارے جو علاقے کے ایریا کے ہیں، جو کنیکشن ہے وہ کاٹ دیے تھے، تو اس سلسلے میں آئے ہیں ہم اور ہم نے ان سے مذاکرات کیے ہیں اور انشاءاللہ شام تک ان کا گیس بحال ہو جائے گا۔ اسہ تا بل جمع کپسہ، بل جمع چار اراک پرورک، او 200 ارانا گیس ءِ انت کاٹانو۔ دا مجبوری ننا، نن صبح نا اسکول آ کانہ، ننا گیس افک، نن بغیر ناشتہ نن اسٹوڈنٹ ان کانہ اسکول آ۔ داسہ نن داڑے دے آ خوارن، نن توسنن داڑے چنا نیاڑی کل بھلاک، دا ننا گیس داسکا خلپسہ۔ قومی شاہراہ بلاک ہونے کے باعث گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں اور مسافروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ رپورٹ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔